Tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu. Suṇantu bhonto ye devā, ດູຣາເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ບົນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ກັບທັງພູມມະເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ເທິງຍອດພູເຂົາຂາດແຕ່ກໍດອນກໍດີ ແລະພູມສະຖານບ້ານເຮືອນທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍອັນເຊີນ ຍັກຂະຄັນທັບພະນາກ ອັນສະຖິດໃນນ້ຳແລະເທິງບົກທີ່ອົບອ້ອ ພຽງອ້ອມແອ້ມທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍຈົ່ງສະເດັດລົງມາອະນຸໂມທະນາ ແລະໃຫ້ພອນແກ່ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍໃນສະຖານທີ່ນີ້ຕະຫຼອດກາລະນານເທີນ ສາທຸ ອາຫານຂອງໃນເດີ້ ກະກຽມເນາະ ເອົາ ເພື່ອນຳພາໄຫວ້ພະ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ບອມ ບອມ ລົງແມ້ ບອມເອີ້ຍ ລົງແມ້ ນີ້ ເອົານ້ຳມັນນີ້ ໄປຫາປູ່ມັນ ໂອ້ຍ ລົມປັບເລີຍ ເອີ ນີ້ເລີຍ ມັນກໍທ່ຽງວ່າໝ່ອງ ນັ້ນ ອັນອ່ອນທີ່ ກຽມຕໍ່ຕັ້ງໃຈສະມາທານສີນຫ້າເດີ້ ນັ້ນລະ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ຮີບພາໄປເປີດເພງໂຕ ເອີ ພາເຂົ້າ ເອົາມາພາໜຶ່ງກ່ອນ ມາເປັນ ບໍ່ນະ ເອົາມາສອງພາບໍ ເອີ ພາດຽວກັນ ເອົາພາເຂົ້າມາເດີ້ ພາໜຶ່ງເດີ້ ໂຍມມາພາໜຶ່ງກ່ອນ ເອີ ຖ້າມັນບໍ່ຄັກ ເອົາສອງພາມາເລີຍ ເອີ ຕັ້ງນີ້ພາໜຶ່ງ ສອງພາເລີຍ ສອງພາ ໂຍມເອົາປິດຂ້າງຫຼັງ ຈິບເຂົາດິ ຈິບເຂົາດິ ເອີ ຍາດກຽມຖວາຍທານ ຮັບສິນແລ້ວ ຖວາຍສັງຄະທານບັດນີ້ ຖວາຍກອງອັດຖະ ມາທາງນີ້ ສາລະວັດໃໝ່ ຍັງເວົ້າບໍ່ທັນແຈ້ງເທື່ອ ຫາກໍເລີ່ມຮຽນມື້ວານມື້ຊືນນີ້ ຕ້ອງໄດ້ໄປອ່ານພຸ້ນແລ້ວຈຶ່ງຮູ້ ເອົາມານີ້ ພູດເຖິງເອົາມາທຽບ ເອົາມາທຽບກັບບ້ານນີ້ ເອົາມາທຽບກັບບ້ານ ນີ້ກ່ອນ ໝົດແລ້ວບໍ ໝົດແລ້ວບໍທຽນ ນີ້ນະທຽນນີ້ ມັນໄຕ້ຍາກທຽນແພງ ແພງຂະຍັບມັນປະຈັບ ທຽນໄຂເປັນບໍ ເອີ ໄຕ້ພາເຂົ້າ ເອົາທຽນ ໄຕ້ພາເຂົ້າ ເອົາບໍ ນີ້ບໍ ໂອ້ ໄຕ້ໄປ ອັນນີ້ ຈັ່ງແມ່ນທຽນໂຕສີຂາວ ທຽນໄຂຫັ້ນ ທ່ອນໂຕນັ້ນ ທ່ອນນັ້ນ ສີຂາວໜ່ອຍ ທຽນໄຂ ບັດນີ້ກໍໄຕ້ທຽນໃສ່ຂັນໃສ່ບາດເດີ້ ບັດນີ້ເດີ້ ເບິ່ງເດີ້ ດ້ານໄຟໄໝ້ເດີ້ ໃຫ້ໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ເພື່ອຈະໄດ້ນຳພາການຖວາຍແລະການເວນເນາະ ພາເຂົ້າພານ້ຳອື່ນໆໃສ່ບາດ ໃຫ້ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈ ຜູ້ເປັນລູກເປັນເຕົ້າ ຫຼືວ່າເປັນເຂີຍເປັນອ້າຍເປັນເອື້ອຍ ທີ່ມາຮ່ວມໃນງານຕັກບາດຖວາຍສັງຄະທານ ເອົາດູກແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນເຂົ້າທາດເນາະ ໃຫ້ກະກຽມ ເບິ່ງເດີ້ ໄຕ້ທຽນເດີ້ ໄໝ້ຫຼັງກັນກັບປານວ່າເດ້ ຍໍເດີ້ ເຄື່ອງໃສ່ບາດເດີ້ ຍົກໃສ່ເກົ້າ ເກົ້າໃສ່ຫົວ ບອກນຳກັນເດີ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍເອົາຄຸນພະພຸດ ຂໍເອົາຄຸນພະທຳ ຂໍເອົາຄຸນພະສົງ ມາເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu anāgate kāle. ວັດຖຸທານທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ໃຫ້ດີແລ້ວ ຂໍ ຈົ່ງເປັນວັດຖຸທານອັນບໍລິສຸດ ເຖິງຄວາມສິ້ນໄປແຫ່ງອາສະວະຂອງກິເລດ ເຄື່ອງດອງສັນດານໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີນ. Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni aṭṭha tikacīvarāni madhupupphaṃ pāsādaṃ kapparukkhaṃ paccayadānaṃ saparivāraṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni aṭṭha tikacīvarāni madhupupphaṃ pāsādaṃ kapparukkhaṃ paccayadānaṃ saparivāraṃ paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Imasmiṃ gehaṃ imāni bhikkhāni sasūpabyañjanāni saudakāni satambūlāni sacittamaraṇāni ແມ່ໃຫຍ່ມະນີໄຊ ພໍ່ໃຫຍ່ປຸນ sabbabhūsanā āhārāni sagilānabhesajjāni sabhaṇḍāni buddhadhammasaṅghapūjā. Natthāya saṅghassa niyyādema. Dutiyampi tatiyampi imasmiṃ gehaṃ imāni bhikkhāni sasūpabyañjanāni saudakāni satambūlāni sacittamaraṇāni ແມ່ໃຫຍ່ມະນີໄຊ ພໍ່ໃຫຍ່ປຸນ sabbabhūsanā āhārāni sagilānabhesajjāni sabhaṇḍāni buddhadhammasaṅghapūjā. Natthāya saṅghassa niyyādema. ຂ້າແຕ່ທ່ານຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຊຶ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ພ້ອມພັດຕາອາຫານ ກັບທັງກອງອັດຖະ ພ້ອມທັງຜາສາດເຜິ້ງ ແລະຕົ້ນກາລະພຶກ ບໍລິວານທັງຫຼາຍ ແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະພິກຂຸສົງ ຈົ່ງຮັບ ຂອງໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ເພື່ອປະໂຫຍດແລະຄວາມສຸກ ແລະຄວາມຈະເລີນ ແກ່ໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ແກ່ຍາດທັງຫຼາຍ ສິ້ນກາລະນານເທີນ. Sādhu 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 anumodāmi. ບອກຄຳອຸທິດເດີ ບັດນີ້ເດີ ຕັ້ງໃຈລູກຫຼານ ສາທຸ ສາທຸ. ຂໍບຸນທານຂອງພວກຂ້ານ້ອຍນີ້ ຈົ່ງເປັນອຸປະນິໄສປັດໄຈ ມີເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ທ້າວສຸພາ ພ້ອມຄອບຄົວ ທ້າວໃຈ ພ້ອມຄອບຄົວ ນາງແອ ພ້ອມຄອບຄົວ ອຸທິດບຸນກຸສົນ ເຖິງດວງວິນຍານ ແມ່ໃຫຍ່ມະນີໄຊ ແລະພໍ່ໃຫຍ່ປຸນ ທີ່ລ່ວງລັບໄປ ຂໍຈົ່ງໄດ້ຮັບບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຖ້າວ່າ ດວງວິນຍານທັງສອງທ່ານຍັງເລື່ອນລອຍຢູ່ ຂໍເຫຼົ່າເທບເທວາ ຟ້າດິນທັງຫຼາຍ ແລະແມ່ແກ້ວທໍລະນີ ຈົ່ງໄປປ່າວຂ່າວ ເອົາດວງວິນຍານທັງສອງທ່ານ ມາຮັບເອົາກອງບຸນກອງກຸສົນ ທີ່ລູກເຕົ້າລູກຫຼານໄດ້ກະທຳ ໄດ້ກໍ່ສ້າງ ໄດ້ອຸທິດໃຫ້ໃນວັນນີ້ ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າມີສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ຕາບຕໍ່ເທົ່າເຖິງຊຶ່ງພະນິບພານ. ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍອຸທິດບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ໃຫ້ແກ່ບັນພະບຸລຸດ ບິດາມານດາ ພໍ່ເກົ່າແມ່ຫຼັງ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ເຈົ້າເກນຊະຕາ ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງ ສຳພະລືສີ ພະແມ່ທໍລະນີ ຜູ້ມີພະຄຸນທັງຫຼາຍ ຂໍຈົ່ງໄດ້ຮັບບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ອຸທິດໃຫ້ໃນວັນນີ້ດ້ວຍເທີນ. Sādhu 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 anumodāmi. Sādhu. Sādhu, sādhu. ບັດນີ້ຊິໄດ້ເຄນກອງເດີ ບັດນີ້ເດີ ຈັ່ງສາຍໄປ ຊິໄດ້ເຄນກອງເລີຍເນາະ ກອງອັດຖະ ໃຫ້ລູກຫຼານຈັບສາຍນຳກັນເດີ ສາທຸນຳກັນໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ກຽມ ຄືສາຍນ່ະເດີ. ອະໄລນະ ພໍແລ້ວ ຈັບຫຼັງກັນກໍໄດ້ ຮະ ສົ່ງມາທາງນີ້ ສົ່ງມາໃຫ້ ອັນນີ້ນີ່ ກ່ຽວໃສ່ນີ້ ກ່ຽວໃສ່ນີ້. ອູ້ມຈັບກໍໄດ້ ໄດ້ ເພິ່ນຈັບເອົາກໍໄດ້ ກ່ຽວໃສ່ດອກ ຈັບໄຟ ຈັບອັນຕົວ. ບັດນີ້ຊິໄດ້ເຄນເດີ ບັດນີ້ເດີ ພ້ອມກັນສາທຸເດີ ກາບລົງ. Sādhu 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 anumodāmi. Sādhu. ຂໍສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນທັງຫຼາຍ ທີ່ລູກເຕົ້າລູກຫຼານໄດ້ກະທຳໃນມື້ນີ້ ຂໍຈົ່ງໄປຮອດໄປເຖິງດວງວິນຍານແມ່ໃຫຍ່ມະນີໄຊ ພໍ່ໃຫຍ່ປຸນ ທີ່ລ່ວງລັບໄປ ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າມີສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທ່ານທັງສອງມີຄວາມສຸກ ມີຄວາມຈະເລີນ ຕະຫຼອດກາລະນານເທີນ ສາທຸ. ໄດ້ຂະໜາດ ໂອ້ໂຫ ເລີ່ມເລີຍນະ. ເອີ ລັດຕະນາ. ຂະໜາດທຳມະດາເນາະ. Sādhu sādhu sādhu. Dukkhañca carañca dhammadesanā no dānaṃ karissāmi. Sādhu. ເອົາມາທຽນເດີ ເອົາມາທຽນໄຕ້ເດີ ໄປກັນໄດ້. ຕຽມຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈເດີ ບັດນີ້ຈະໄດ້ສູດບາດ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ເອີ ຢຽດຂ້າງນັ້ນແຫຼະ. bhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkha ຫາຕະບະ ຫາຕະບະ sudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ເມື່ອເດັກໄງ ໃຫ້ແຕ່ດອກເຂົາໃນ ຖ່າຍໝົດຄູ່ມຸມນະ. ຮັບຜິດຊອບວຽກຕົວນີ້ອີກເນາະ. ເອີ ເຮົາເອົາໃນບ້ານອີກ ຫຼາຍວຽກ ຫຼາຍ ໂອ້ຍ ຖ່າຍຮອບເລີຍ ຮອດ ຮອດຂັ້ນວຽກພຸ້ນແຫຼະ. ຮັບຜິດຊອບ ເອີ ເກັບ ຮັບເກັບຂ່າວອີກ. ເກັບຂ່າວ. ເອີ ເກັບຂ່າວ. ພັກບໍ່? ເອີ ພັກແລ້ວນີ້. ຫຼາຍເນາະ ບ້ານເຮົາຫຼາຍເດ້. Dur dulu, cek dulu. Rambut kena ketat, Dik. ຮະ? ຈອຍ ໄວ້ເດີ ເບຍປິດກ້ອງໄດ້ນີ້ນະ ໂດນເວລາເດ້. ຖ້າຢາກໂປຣຍ ເຮີດກອກຍ່ວງ ເດ ເຮີດກອກ ເຮີດກອກນຳໂປຣຍ. ເອີ ຕົກລົງ 20,000 ໄກ່ ຕົກລົງ 20,000 ເຊີນເລີຍບາດ ເດີ ເດີ 30 ເດີ. ເອີ້ນໃຫ້ຊ່າງ ເອີ້ນແນວໃດ? ຮະ? ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ນີ້ໆ ເຂົາຊິຖ່າຍຮູບເຂົານີ້ ຢາກຂີ່ ເອີ້ນແມ່ເຈົ້າຕິ ເອີ. ບໍ່ ຊົລະວັດ ເພື່ອພະກໍ ເພື່ອກະທົງກໍ ເດີ ບໍ່ແມ່ນ ໂຕນີ້ບໍ່ຕົກຕະວັນ ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ ຄືຢູ່ ເບຍຜູ້ກາຍ ເບືອບາດ ເບືອບາດ ບໍ່ປີ ກະທົງບາດກໍປະຍຸກ ແຕ່ປະຍຸກນຳມັນພວກເຕຣອະ ປະຍຸກບິດຢູ່ຫາ ເອີ ນາ ເປັນຫຍັງເກະພາວ ບໍ່ແລ້ວ ບັດນີ້ ຕົວເວລາແລ້ວ ຕົວເວລາ ໝົດເວລາແລ້ວ ຊິຊ່ວຍພອນລາເລີກ ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນ ໄດ້ ຄຸນຜູ້ວ່າ ໄດ້ ແມ່ເບິ່ງເອົາມາກອກໄວ້ ໄດ້ແຫຼະ ຕະເກີນນະ ບ້າ ໂອຕັມມາກີ້ ມາກີ້ ໂອຕັມມາກີ້ ຫຼືຕົງມັນ ບັກບອມ ໃສລະບັກບອມຫັ້ນ ໂບ ມັນວ່າຈະຂີ່ຫັ້ນ ລົງນະ ໄອ້ເກາະ ແມ່ນບໍ່ວ່າ ຍໍໄປ ຍໍໄປ. ມອງໄໜແມ່? ຫຼືນ້າແມ່ ຫຼືຄົນນີ້ນ້າ ມັນຕໍ່ ຍັງມາຕິດກັນເລີຍ ປາຫຼິ້ນ ແຕ່ຍັງບໍ່ ມອງໄໜ ແມ່ນບໍ່ ກໍຜັກຫວານ ຜັກຫວານແຫຼະ. ກັນຕຸ້ງ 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 ບໍ່ນະ ອັນນີ້ຍ້ອນມັກທົ່ວດາວນະ ອັນນີ້ຫັ້ນ ຍັງຄືລະ ເອົາເຈື່ອນ້ອຍສອງໂຕ ກໍຍັງບອກໃຫ້ພາໄປຕັກບາດ ຄຸມພາມາສອງຄົນໄປ ເຂົາເຮັດອີ່ຫຍັງ? ຖາມເຂົາເດີ ເດັກນ້ອຍສອງໂຕ ລະຈັງ ລະຈັງ ຫາກຍ້າຍ ຍ້າຍຕົວະ ມັນໃຫຍ່ ຍ້າຍ ຍ້າຍ ຍ້າຍພັກເອົາຕົວ ບອກ ເອົາບາດ ບໍ່ຄຸ້ມຄ່ານີ້ ຊ່ວຍໜ່ອຍ ບໍ່ຢາກຢູ່ບອກເຂົາເຈົ້າເມືອບ້ານເຂົາຊະເດີ ຈັກໜ້ອຍ ວ່າເພິ່ນຊ່ວຍ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງເຮົາຍ້າຍ ທີ່ມີແຕ່ນ້ຳແກ້ວນີ້ ເຫັນວ່າເຂົາຈັ່ງໃສ່ໄປຈັ່ງໃດ ອ້າວ ເທດບາດນີ້ ໄປປາກເທດກ່ອນ ຫາເຂົາເລີຍ ອາລາທະນາເທດ ກັບຄືນມາວັດ ໄປ ພວກເຂົາ ນີ້ ນ້ອຍໆຫັ້ນ ບໍ່ມາ ບໍ່ມາ ອັນນີ້ມາແຕ່ເຊົ້າ ຟັງເທດເດີ ບັດນີ້ເດີ Sādhu brahmā ca lokādhipati sahapati ນ້ຳມົນ kataṃ ເຂົາເລີຍ antivaraṃ aññācāga santidassatā ເຮັດແນວໃດ pallassakā sādhikā desetu ແຈກ dhammaṃ anukampimaṃ pāsaṃ. ແຈກກັບ ເທດ ຊອງກັນ ເທດກັບແຈກຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາແຈກຫັ້ນລະ ແມ່ນ ຊຸດສ່ວນໂຕ ແຈກກັນ ວັນນັ້ນຂ້ອຍ ຂ້ອຍຫວ່ານອັນນັ້ນ ມີເດ້ ຈຳສິບປະມົນ ສິບປະມົນຫວ່ານນີ້ຄັບ ອັນໄຊຍັນໂຕເລີຍ ຫວ່ານກັບສູດ ໄຊຍັນໂຕແລ້ວກັນແຫຼະ ເອົາເຂົ້າແຈກ ຂອງເຮັດບຸນແຈກເດ້ ບຸນເຮືອນກະແມ່ນ ບຸນແຈກກະແມ່ນ ອ້າວ ກໍໄດ້ສຳເລັດເສັດສິ້ນເທົ່ານີ້ເດີນີ້ ຕົ້ນຍາດ ໂຍມ ບໍ່ທັນລາວແລ້ວນີ້